เจ้าไปเว้าปรารภเรื่องอยู่ถ้ำมโหฬารหนเก่า ที่เฮามาอยู่ได้ เพราะเฮากินบุญเก่าเด้ คือเฮ็ดมาแต่เก่าแหม แต่กี้แต่ก่อนมันยังอึดยังอยาก ซุมื้อนี้ถ้ำมโหฬารบิณฑบาตก็บ่ค่อยได้หลายนี่ คือซุมื้อนี้นี่ ซุมื้อนี้ โอ้ย จนเราบ่ได้ไปพุ้น แต่เขาคนเอามาเนาะ มันหลายโพดเพิ่นดอก มีแต่ว่าพระบ่ไปบิณฑบาตในตลาดนั่นล่ะ โอ้ย จักเจ้ามาอันใดก็ดอก เดี๋ยวตนนายหลวงเรา พอได้อยู่ พอได้ฉันก็ขยันทางปฏิบัติธรรมเอา ว่าซั่น ผู้เคยอยู่แต่ก่อนแต่ก่อนนี่ โอ้ย เพราะว่าประวัติมันเคร่งครัด ในถ้ำมโหฬาร อันคนปฏิบัติบ่ดีนี่คนหายแหม นั่นแหละเป็นเหตุให้สอน พวกแม่ชีแม่ขาวอยากให้ไปเบิ่งถ้ำ ให้ไปฝึกอยู่ถ้ำ พวกหมู่นี้ก็มีแต่กินบุญอยู่ถ้ำพุ้นนี่ ยามถ้ำสูงถ้ำต่ำบ่อนใดก็ไปได้นั่งหมด พระอยู่บ่อนใดก็ปีนหาไปหานั่ง บ่ บ่ห่วงกินข้าวพุ้นนี่ แม่ใจเขาแฮง เจ้าหลวงปู่ใหญ่แฮง นับถือหลายตัว ผ้าไหมมีตัวใดเอาไป ออกมา เย็บแจกผ้าในงานศพแม่ใจแหม มันถือ พวกแม่ออก แม่ใจ แม่ม่อน แม่นี่ หลวงปู่เว้าหาเรื่อยตัว พวกเคยทำหมด ก่อนที่ได้บวชมา เขาหลานมา เขาม่อนตะกี้ บ่ทันได้บวชซ้ำ เป็นเด็กๆ เด็กน้อย เป็นหนุ่มๆ นะ พวกแม่ส้นอยู่หั่นเพิ่นห่วงหลวงปู่ซั่นเด้ บ่อยากให้ผู้หนุ่มๆ ไปวัดถ้ำมโหฬาร จั่งซี้หนุ่มๆ ก็บ่อยากให้ไป เขาเห็นเขายามหลวงปู่ไปเทศน์ หลวงปู่ก็ไปเทศน์หนักแน่ เว้าเรื่องของไก่ ไก่บ่ทันออกจากก้น แต่สภาพก็ดาก ดากนะ คือจิตใจบ่ทันได้ถึงไส ถึงไสแล้ว ผู้เขาเจ้าห่วงก็ธรรมดาแล้วเนาะ ของโยมอยู่ในโลกแหม ก็ห่วงพระห่วงสงฆ์แหม ออกแม่ชีแม่ขาว ผู้หนุ่มผู้แน่นไปแน่ ห่วง เพิ่นตัวบ่อยากให้อยู่ ว่าซั่นติ ย้านทำให้พระสึก ก็สึกหลายโดยนี้ อันตราย เจ้าพ่ออีหยังก็บ้านเราหลวงแหม ไปบวชไปอยู่พุ้นแหม อันนี้อาจารย์พันธุ์เหรอ อาจารย์พันธุ์ มีชื่อ มีวันเขียนชื่อรูป เขียนหยังไว้ เฮ็ดรูปปั้นพระรูป พระพุทธรูปหินไว้ เฮ็ดใหม่ออกใหม่ซื่อๆ เด้ แต่ก่อนบ่รู้ผู้เป็นบ่งามนี่ ก็ได้อยู่ปฏิบัติมา โอ้ย ยังไงเขา ใจพวกนี้ก็ไปประสบเหตุการณ์ ไปปูอาสนะให้หมู่พวก ไป หมู่ปรับ เมื่อยหลาย หมู่ปรับมันมี บอกไงมายืนกวม ถือค้อน แต่ตัวใจมาเอิ้นติ ตอนเฮาหมู่จุติ ตอนเอิ้น ลุกขึ้นแล้ว เขาเจ้าสิขาแล้ว แม่นหลวงพ่อ คุณแม่ใหญ่เพิ่นยืน เพิ่นสิมาทำวัตรนำ แม่นหลวง หนูเลยเอิ้นหาคุณแม่ใหญ่เลยอยู่ข้างเอิ้น ยืนอยู่ข้างๆ เขาออกก็เลย ผู้สิขาก็เลยหนีค่ะหลวงพ่อ นั่นแหละ ก็เห็นนะ บารมีนำหมู่นำพวก เข้าใจนะ มีคุณศีลคุณธรรมมาซอย มาเตือน พวกไอ้นี่ก็ไปได้ไปอยู่วันปีแม่ขาวเสียหายตัว ก็ได้เห็นสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นไหม ไปห้ามเอิ้นหา เอิ้นหา สองสามมื้อจังออกมา ก็อยู่ในหั่นนี่ล่ะ จนว่าพี่ๆ น้องๆ ไปเอิ้นมาหาบนหาบาน ขอขมาลาโทษเจ้าที่เจ้าภูมิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะเอาไปโปรดลูกหลานโยมหมดแล้วล่ะ นั่นน่ะ ไปไหว้ไปวอนหา จังออกมา มันออกมาก็อยู่หั่น มันเห็นหมู่เห็นพวกอยู่นี่บัด ว่า ปกติไปหาฮอด ลาวอยู่บ่อนใดก็ว่า ทางจงกรมติ ทางจงกรม ว่าลาวไปเดิน ลาวไปคิดบ่ดี บัดออกมาว่าลาวก็ว่าไปคิดบ่ดี อ่านบ่ดี คิดหาแนวนั้นแนวนี้ ไปทั่วทิศทั่วแดน ไปร้องเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุ้นตัวว่า มันบ่มีหยังดอก ที่ว่าไป ตัว มันมีแหละ บังบด พวกบังบด มันคิดบ่ดี ทำบ่ดีนำ รักษาผู้ปฏิบัติธรรม นั่น นี่โดยอาจกินบุญเก่า นี่ฉันใดก็คือกันน่ะ พวกได้มาฝึกใหม่ คันบ่ได้เฮ็ดอีหลีจริงจัง บ่เห็นผลของว่า คำว่าบุญเก่าเด้ ใช้ของเก่าได้ปฏิบัติ อดทนทนทุกข์ทรมานลำบากตรากตรำ สู้กับ โอ้ย จั่งใด๋ มีแนวเตือนจิตเตือนใจ สอนตนเอง สอนผู้อื่น เว้าประวัติของตนเอง สอนผู้อื่นก็เว้าประวัติของตนเอง ได้ปฏิบัติมา นี่ เพราะฉะนั้นสิ่งใหญ่สำคัญหลวงปู่ บ่ได้เน้นหนักอันใด๋เนาะ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆ ได้ว่า ตัวหลวงปู่อินทร์คือบ่เทศน์โดน สิไปเทศน์โดนอิหยัง มีแต่เว้าซื่อๆ เว้าบ่เซา หาบ่เอาบ่ได้ เน้นหนักภาคปฏิบัติ อันนี้ฉันใดคือกันแล้ว มาพาเฮ็ดนิดๆน้อยๆ เห็นผลในการดูลมเข้าลมออก นั่นเห็นว่ามันมีความสุข ไปอยู่เฮือนนำซานนำบ้านนำซอง มีปัญหา เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ ก็มาปฏิบัติ แล้วก็ได้ปฏิบัติ โดยเฉพาะคำว่าทำบุญนี่ บุญย่อมรักปกป้องปกปักรักษา บ่ให้ผู้มีบุญทุกข์ยากลำบากตรากตรำ นั่นนะ ถือคติข้อนี้ไว้เด้ มีแนวใด๋ คิดแนวใด๋ คิดทุกข์แนวใด๋ เป็นนั่นเป็นนี่ ก็เข้า เบิ่งลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก นี่ แต่จะฝึกให้ได้เตือน ก็เตือนตัวนี้ เราบ่ได้เตือนหลายดอก ให้พากันเข้าใจเอาไว้ตั๊ว ด้วยอำนาจบุญกุศล ออกตนและทุกลูกหลาน ทั้งใกล้ทั้งไกล ได้เสียสละมา ไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญ ทำใส่บาตรแล้วก็เป็นบุญกุศล บุญกุศลพวกเฮาได้เฮ็ดได้ทำแล้วนี่ บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกป้องปกปักรักษาผู้ทำบุญ จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ หายจากทุกข์โศกโรคภัย การงานจั่งใด๋ การเงินจั่งใด๋ โดยเฉพาะบุญกุศลพวกเฮาได้เฮ็ดแล้วทำแล้วนี่ ก็จงมีความสุข แล้วก็มีดวงจิตดวงใจ ได้เห็นมรรคเห็นผล เห็นศีลเห็นธรรม ในภพชาตินี้เทอญ